Ove mo yakurwa mupuratene omutakame ngu wa panḓera pomurari wetu worukoze nga ku ndino. Imba aruhe matu ku yetere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna oviumbu vivari mbya zikasana oviuru, imbi vyonganda yorupupa rwa komingondo ya vakuru, ami, Mitiri Yariruhonge ya ri mumbu, omukwendata womurambo Kaserandu. Wina, onongo Mitiri ye vakotore oviwa Ndjai, omundu omukwendjandje weyanda. Onongo yozonongo ndji kondonona ounongo wozonongo nḓa kondonona ovinongo mouyongongo. Ndino mupuratene omutakame, matu katara kongaro yoviutwa vya Muhona imbi: ondondu, omuti neyuva. Indjo nguno Mitiri Ndjai, hapo pe riri omuinyo. Ondondu i yandja omeva kovandu, orondu omeva omuinyo. Ai parura ovandu, ai parura ovinamuinyo, ai parura omiti, ai parura ovipuka. Posi ya kai ritanga kokutja ondja parura ovandu mbo, ondja twa po ovinamuinyo mbyo, ondja twa po omiti kokutja vi hapuke, omirunga tji vya hapuka nawa nao. I yandja kumwi uriri. Eyuva ri yera, ovandu ave kara nondjerera, ave munu. Posi ya kari ritanga kutja, andakuhi owami katja mu rire ene. Omuti u yandja ovihape moruveze orusemba. Posi ya kamo vaza omuti mbu mau ritanga kutja, owami ngu mba parura ovandu mbo. Ehi ri yandja ovikunwa poo ovihape. Posi ya kari ritanga kutja, owami ngu mba parura ovandu mbo, andakuhi owami katja ve rira wo, atja ve ṱa. Ozongunḓe ozombwa, ovihorera oviwa, osikore ombwa, ove na ami okuhita yo kokuvatera nokuhina kuundjira ko, nokuhina kuritanga, nokuhina kuripambara motjari. Andakuhi owami, onganda ndjo katja i rira yo. Andakuhi owami, otjiwaṋa ho katja tji rira tjo. Andakuhi owami, ovandu mbo katja ve rira wo. Andakuhi owami, poṋa andaku pa ṱa otjiṋa. Ngatu kare nombava nouruvi womuti, ngatu kare nouruvi wondondu, ngatu kare nouruvi wokuti, avihe mbi vi yandja, posi ya kavi ritanga kutja, owami ngu mba tjita kutja ovandu mbo ve rire wo, ngave tje ndangi ku ami. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tu mone kembo tu subscribe, u suvere tu like, nokuhaṋasana tu share kuna ovetundu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.